Cochabamba markana mochilas alawinakana jan walt'awinaka utjatapatxa Senado uksankirinakax amtapxarakiwa informe oral mayiña alcalde Leyes p'iqinchiriru, ukhamat taqpacha jan walt'awinakampita qhananchiñapataki. Presidente Morales markiripirixa arxatarakiwa Lula da Silva markachiriru khaysa Brasil anqaxa markana condena kamachi phuqhayawinakampi chikanchayapxatapata, ukhamata ñanqhachaw uñanchawinaka sarayapxatapata. Central Obrera Boliviana uksankirinakaxa jichhüruwa ampliado tantachawinaka phuqhanchapxani Cochabamba markana incremento salarial tuqita uñakipawinaka phuqhanchañataki, ukhamakipanxa gobierno uksankirinakaxa tantachawinaka sarayapxaraki empresarios privados uksankirinakampi, ukhamata aski amtawinakaru puriñataki. Qullasuyu markasanxa jichhakamaxa 1000 jila wawanakawa paperas chuymjata usunakani katjatasipxi sasinwa p'iqinchirinakax uñanchapxi, ukhamakipanxa Ministerio de Salud uksankirinakax amtapxarakiwa askinjama qullawinakampi yanapt'aña. 10 uru saraqat aka phaxsita nayraqataruwa Qullasuyu markasanxa machaqa billete de 10 boliviano ukax uñanchatani, ukhamata aski wakichawinakarjama qullq apnaqawi tuqina chikanchasiñataki. Cámara de Senadores uksankiri markiripirinakaxa niyarakiwa qallqatawayapxi proyecto de lucha contra el contrabando kamachi uñanchawinakampi, ukhamat akata nayraqataru askirjama utt'ayxañataki. Chile anqaxa markaruxa sapa kutinjamaya Qullasuyu markasankiri markachirinakax sarapchispa markasan jan aski irnaqawinaka utjatapata sasinwa uñanchawinakaxa utjaraki. Víctimas de Octubre sutini markachirinakaxa niyarakiwa Estados Unidos markatxa kutt'anawayxapxi Altupata markaru, ukhamata kamachi phuqhayawinakampi wakichawinaka askinjama uñanchayasina.